འཛམ་གླིང་ཞི་བདེའི་དེད་དཔོན་༸གོང་ས་༸སྐྱབས་མགོན་རྒྱལ་བའི་དབང་པོ་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་ཅིང་གཟིགས་པ་ཆེན་པོ་མཆོག་དགུང་གྲངས་ 88 ལ་ཕེབས་པའི་འཁྲུངས་སྐར་གྱི་ཉིན་མོ་འདི་ལ་བྱང་ཨ་རིའི་འབའ་བ་སྐྱིད་སྡུག་གི་རྒན་གཞོན་ཕོ་མོ་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པ་གིས་༸གོང་ས་༸སྐྱབས་མགོན་ཆེན་པོ་མཆོག་སྐུ་ཚེ་ཞབས་པད་བརྟན་པ་དང་ ཁོང་གི་བཞེད་དོན་ལྷུན་གྱིས་གྲུབ་པའི་བོད་གཞིས་བྱེས་མཉམ་འཛོམས་ཡོང་བའི་སྨོན་འདུན་དང་བཅས། དེ་ནས་ཚང་མ་གི་མཉམ་པོ་ཨ་ནི་༸གོང་ས་༸སྐྱབས་མགོན་ཆེན་པོ་མཆོག་གི་ཨ་ནི་འཁྲུངས་སྐར་ལ་ཡང་ཚང་མ་གི་ཐུགས་སྨོན་དང་ཁོང་སྐུ་ཚེ་ཞབས་པད་བརྟན་པའི་གི་ཨ་ནི་ཐུགས་སྨོན་སྐྱབས་འཇུག་ཡང་ནས་ཡང་དུ་གནང་རོགས་གནང་ཟེར་ཞུ་ཡ་ཡིན། ཨ་ནི་ད་ལྟ་དེ་ང་ཚོ་བོད་སྐད་ཀྱི་ཐོག་ནས་ཨ་ནི་ birthday གི་གཞས་དེ་བཏང་གི་རེད། ཁྱེད་ཀྱི་འཁྲུངས་སྐར་ལ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། 2023 སྤྱི་ཟླ་ 7 པའི་ཏ་རིག་ 6 ༸གོང་ས་༸སྐྱབས་མགོན་ཆེན་པོ་མཆོག་གི་འཁྲུངས་སྐར་གྱི་ཉིན་མོ་རེད། འཁྲུངས་སྐར་སྲུང་བརྩི་ཞུ་བཞིན་པ་རེད། བྱང་ཨ་རི་འབའ་བ་སྐྱིད་སྡུག་གིས། ཕོ་གསར་ཕོ་གསར་རྫི་ཡ་སོང་འདི་དོ། དེ་ཕོ་གསར་རྫི་པོ་དེ་ནས། ཨོ། ལྟད་མོ་ལྟ་མཁན། ཨ་དེ་རེད། ཞལ་ལག་བཟོ་མཁན་ཡག་པོ་བཟོ་འདུག་ད། ཀྲིན་མོ་བཟོ་དེ་ད། ཡ་དེ་ཡག་པོ་བཟོས་ སོང་། ཁ་ལག་ཕི་ཐག་ཏུ་རེད་ད། ཁ་ལག་ཞིམ་པོ་ཏོག་ཏོག་བཟོས་ད། ཨ་མ་ཏོག་ཏོག་ཁ་ལག་མ་ཏོག་མ་ཏོག་ཁ་ཤ་རེད། ཁ་ཤ་རེད་ད། བོང་འདྲི་ཤོག་བོང་འདྲི་ཤོག་ཉོ་ག་ཡིན། ག་རེ། ཐབ་ཚང་དེ་ནས་ཚོ་རེད། ཚོ་ཚོ་ལ་དེ་རེད་ང་ཚོ། ག་རེ་འདུག་ཚ་ཞིབ་ཚིག་ཚེ། དེ་འདྲ་རེད་ད། ཁ་ལག་བཟོ་ས། ཨ་ནི་ཕ་མ་ཇག་ཇག་མ། ཁྲག་ཁོ་ར་ལ་ཞིག་ད་ག་ལོ་གུ། Ya, ya, ta o amo, Griselda, o amo. Mes o amo. O amo. Tá, eu amo isso, eu amo. Mas eu amo. Oh, eu amo. Kecha. ད་ད་ཞེས་བཏང་ག་ཅི་ལ་ཡོད་ས་མ་འདུག་ད་ནི་ཁྱེད་ཚོ་ཅི་འདྲ་མེད་ཟེར་དེ་ནས། ཅི་དང་ཡ་རེ་བཟང་ཕོ་མོ་ལ་རོ། Hello. ཁྱོད་ཚེ་ཚེ་ཅི་ཅི་བུ་དུ། ཨ་ཁོ་ཚེ་ཚེ་ནས་ཚེ་ཚེ། 2, སྒོ་གཉིས་ལོས་ད་ར་ད། 2-0. 2-0. Kazandık Luna, daha çatı. 7-3. Watch back, watch back, watch back. Watch back, watch back. Give me that, dude. Take it, take. Go, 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 go. Pass. 5-7. 5-7. Hey. That was her. Okay, okay. That was ཡ། ད་དགོང་དག་ཁ་ལག་བཟོ་ངེས་མ་བྱེད། ཡ་ཅི། ཕག་ཤ་ཡིན་པས། ཕག་ཤ། ཆ་པམ་པོ་འགྲོ། ད་ཚོད་སྐད་དང་ཆོ་སྐད་དང་ཡ། ཁྱེད་དགོས་མི་ཤེས་ངི་ཅང་ཅང་ག་རེ་རེད། སྐལ་བཟང་ཉིན་ར་དེ་གྲྭ་ས་རོ་ལ་ད། ཨ་ཡོ། རྒྱ་ཆོས་རྒྱ་འདི་ར། तेरा वादा याद है मुझको तुमने कहा था तुमसे नहीं रूठेंगे कभी दिल की तरह से ཡ་ཡ། ད་ཀེམ་པིང་གི་ཉི་མ་མཐའ་མ་རོ། ཉི་མ་མཐའ་མ། མཐའ་མ་སྔོན་ཆུ་དང་མ་གོ་ཨ་རེ། ཉི་མ་མཐའ་མ་འདི་ལ་ཞལ་ལག་འདི་ཚོ་ནི་ཨ་འདྲ་རེད་ད། ཤ་རྡོག་རྩི། ཤིང་ཅོག་རུས་སི། ད་ད་རེས་ཉི་མ་མཐའ་མ་རེད། ཚང་མ་དེ་སེམས་སྐྱོ་ནས་ངུ་འདྲ་བ་ཞིག་འདུག་ད། ངོ་སྤྲོད་འདྲ་བྱེད་དེ་འདུག་ད། ཅི་གད་མོ་འདྲ་ཤོར་མཁན་འདྲ་ཅི་ཡང་མི་འདུག་ད་ད་རེས། གལ་ཡོད་མ་རེད། ལོ་རྗེས་མ་ཡོད་རེད་ལོ། དེ་ཚང་མ་སེམས་སྡུག་བཟོ་འདུག་མི་འདྲ་ཅང་ཅོ་རེད་དེ། ཚང་མ་ཀེམ་པིང་ལ་སྐྱིད་པོ་འདྲ་བྱུང་སོང་ཡ་ཚང་མ། ད་རེས་ཉི་མ་ལྔ་བསྡད་ཚར་རོ། ཡིན་དོ་ཅི། སེམས་པ་སྡུག་མི་འདུག་ཨ། སེམས་པ་དེ་སྡུག་འདུག་ད། སེམས་པ་སྐྱིད་པོ་བྱུང་སོང་། ད་ག་རང་རེད་པ་ཡིན། ཉི་མ་ལྔ་སྐྱིད་པོ་བྱུང་ན་དེ་ག་རེད། ད་ང་ཚོ་ཉོ་ཆ་གི་ཅ་ལག་ལྷག་མ་འདྲ་ཅིག་འདུག་པ། དེ་མ་རྒྱན་རྒྱབ་རྗེས་མི་མང་ལ་མར་སྤྲད་བཞག་རེད། ཉི་མ་མཐའ་མ་གི། ཡ་ཤི་ཉི་མ་མཐའ་མ་གི་ཞལ་ལག་མཆོད་དོ་ཆོས་སྲིད་པ། ཉི་མ་མཐའ་མ་ལོ། དམིགས་བསལ་གྱི་ཨི་ཐི་ཀ་ནས་ཕེབས་པའི་སྐུ་མགྲོན་གྱི་གཙོ་བོ་ཚེ་ཚེ། ཨ་ནི་ལོ་དེ་ཨ་ནི་ཕེན་སི་ལྦེ་ནི་ཡ་ལ་ཧུང་གི་ལོ། དེ་ཁོ་རང་ཚོ་ལ་ཕེན་སི་ལྦེ་ནི་ཡ་རེད་ད་ས་ཆ། ལོ་ལོ་ཇ་པེ་ཚོ། ཨ་ལ་མ་ངས་མི་སྒང་ག་པར་གྱི་སྐོར་ར་འགྲོ་ཡ་ཡིན་ད། ཚང་མ་ཀེམ་པིང་སྐྱིད་པོ་བྱུང་སོང་ཨ། སྐྱིད་པོ་སྤྲང་བོ་རེད་ཞུ། ཨ་ཅག་ལགས། ཡ་ཅི་སྐྱིད་པོ་བྱུང་སོང་ཨ། ཧ་ཁྲི་ལེ། ཧ་ཁྲི་ལེ། ཨ་ལོ། ཡ་ཤི་ཅིམ་རེད་ཞུ། ཨ་ཅག་སྒྲོལ་དཀར། ཡ། བློ་བཟང་ད། དེ་རིང་ག་འདྲ་བྱུང་སོང་། ཚོར་སྣང་བཤད་དང་། ཚེ་རྡོ་རྗེ། ངའི་ནུ་མ་བོང་འདྲེ་ནི་མི་དྲི་པ་བྱེད། ཡ། སྒྲོལ་དཀར་དང་། ཁྱིམ་རེ་རེད་སོང་། ད་དེ་རིང་ང་མ་འགྲོ་མ་མོག་མོག་ཟ་རེད། ཨ་རེ་འདུག་གི་ཅིག་སང་དུ་རང་། ཨ་ནི་མ་ཅིག་ཁུ། ཨ་ནང་ཤེས་ཀྱི་མ་འགྲོ་འདུག་གི་ཅིག་སང་དུ་རང་ལ། ཡ་ཨ་ངོ། ག་འདྲ་བྱུང་སོང་། སྐྱིད་པོ་བྱུང་སོང་། ག་འདྲ། ད་ཅིག་སྐྱིད་པོ་རེད་ས། འོད་ཟེར་ལགས། འོད་ཟེར་ལགས། འོད་ཟེར། འཚོ་བ་སྐྱིད་པོ་བྱུང་སོང་། སྐྱིད་པོ་བྱུང་སོང་། ཨ་ནི་མ་བོང་འདྲེ་ནི་ཡིན་ད། ཡེ་ཤེས་རྒྱ་མཚོ། སྐྱིད་པོ་བྱུང་སོང་ཀེམ་པིང་། ཨ་ནི་དམིགས་བསལ་ད་ལོ་ཀེམ་པིང་ལོ་དང་པོ་རེད། ག་འདྲ་བྱུང་སོང་ཡ་ཅི། ད་ང་ཚོ་འདི་གི་ཕེན་སི་ལྦེ་ནི་ཡ་ལ་ཡར་སླེབས་དུས་དང་ཕེན་སི་ལྦེ་ནི་ཡ་ནས་ཕེབས་པའི་འདི་ཚེ་ལྷ་མོ་དང་ཁོ་རང་གི་ཚ་མོ། ག་འདྲ་བྱུང་སོང་ཡ་ཅི། ཚ་མོ་གང་འདྲ་རེད། ད་ཅི་སྐྱ་མིན་ན་དེ། ད་རྒྱ་གར་ནས་སླེབས་ཚར་ཟིན་རེད། ཁོ་རང་གི་ན་མེད་ན་ཡིན་ལབ་ཟེར། ང་ཚོ་ཡུ་ཊུབ་པར་ད་ཁོ། ཡུ་ཊུབ་ཨ་པ་བཟོ་བས། དེ་ནི་ཡུ་ཊུབ་བཟོ་བས་ལ་བཟོ་བས། བཟོས་པས་བླུགས་ཤོག་ཡུ་ཊུབ། ཨ་ནི་ཕ་བསྟན་འཛིན་རྡོ་རྗེ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཚང་མ། ཚང་མ་བཀྲ་ཤིས་ལོ་ལེགས། ཡ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། མ་ཐུ། གྲྭ་པ་བསྟན་འཛིན། ད་ལོ་གི་ཡ་ཤི་གི་ཕི་ལིང་བཤད་དང་། ཚོར་སྣང་། སྐྱིད་པོ་འདྲ། ད་དེ་རེད། བསྟན་འཛིན་ག་འདྲ་བྱུང་སོང་ཚོར་སྣང་། བསྟན་འཛིན་གྱི་སྐྱེ་དམན་ག་འདྲ་བྱུང་སོང་། ཨེ་མ། སྐྱིད་པོ་བྱུང་སོང་། སྐྱིད་པོ་རེད་ཨ་བྱུང་། ཡ། ཨ་ཅག་ཨ་མོ། ཀེམ་པིང་གི་ནང་སྐྱིད་པོ་ལ་བྱུང་སོང་ཡ་ཤི་ལ། ཡ། མི་ཡོང་། བྱམས་པ། བྱམས་པ་ཆེ་དེ་ཡ། ཨ་ནི་ཚེ་བརྟན་ལགས། ཨོ། དེ་མ་ལ་དེ་ལ་ཅི་ཟེར་བ་ཡོད། སང་ཐེ་དང་། སང་ཐེ་ག་འདྲ་བྱུང་སོང་ཚོར་སྣང་བཤད་དང་། མ་ལོ་མ་མེད་མེད་ཙང་རེད། ངས་མི་ཚང་མ་པར་རྒྱབ་ཡོད་ད། ད་རེས་དེ་ལ་མི་ག་ར་རུ། ཡེ་ཤེས་སྒྲོལ་མ། སྐྱིད་པོ་ཞེ་པོ་བྱུང་སོང་། ད་ཉི་མ་ལྔ་མཐའ་མ་དེ་ལ་ཆར་པ་འབབ་བྱུང་། Camping is finished. And then a few days later, we're going to Nepal. Yeah.